Iwe, pwan fokkun nepwong annim ika ran annim ngonuk ika ngenikemi, ese pwan nifinifin ie chok ka pwan katon ach ei live non ei fansoun ika non ei ran ikenai. Ai kapong ngonuk non iten ach ewe Samon Jises Kraist, iwe upwe era nge nepwong annim pokiten a pwin me rei me won ei fonu Guam. Ikenai, iwe ach ei nesen sipwe nengeni, iwe ewe nesen ren ei mettoch tipis. Met ei tipis? Chommong, chommong fitikoko a fis non manauach. Iwe ese chiwen fatafatoch ngenikich met mi pung seni met mi mwan, ika ifan manauen pung seni manauen tipis. Eu example upwe wau, upwe tirou, upwe fairo, upwe apasa nge esap seni ai turunufas, nge upwe apasa non ai mennin me sufon. Eu example ren ikenai, iwe ei manauen sipwe tongeni era, ei manauen king. Ika ach era aramas ekkesiwini ar gender. Iwe ikenai non toropwe, ika non application, nupwen sia kan fill out, iwe mei wor ren en emon mwan, ika en emon fefin, ika mi wor third option. Mi wor third option. Transgender, pwe use akkona met ewe maken non toropwe. Iwe, rei anongonong won met ngang ua kuna me Guam. Iwe, Kot e fori kich mwan me fefin. Nge ikenai non nuku fonufan, iwe kich mi feiengau, ika sipwe osupwang, ika pwe sia, ifa iwe, esap tipis nge ach sipwe fen ita kapas fan iten ach sipwe pung ei manauen siwini met ach gender. Iwe kich mi fen tongeni osupwang ren, aramas mi tongeni kanapusinikich, ika kich mi tongeni fen tonong non kanapus fan iten ach fos ren ei pekin transgender, ika ach ekkesiwini ach gender. Ei chok watte pwe pwan eu example ren ei osukosuk ren ei manauen tipis, ese chiwen fatafatoch ngenikich ika ifan met mi pung seni met mi mwan. Fan iten ekkei sokkopaten met sipwe tongeni era kiroch won fonufan, ika Setan a osukosuka ngenikich aramas. Nge sipwe kaeo seni met pwisin Puk Paipen ika Paipen a apasa. Sisap tou me nukun met Paipen, si kaeo fengen ikenai won met Paipen a apasa. Me mwen sipwe soposopono, iwe ngang upwe kan tingor sipwe chiechi fengen non iotek. Sa iotek. Samach Kot mi napanap won nang, kose mochen kopwe anisikem non ei fansoun aipwe kaeo fengen om kapas. Kose mochen kopwe emwenikem pun aisap tou me nukun met om kapas a apasa. Pwan emwenikem pwe mettoch meinisin epwe tour iwe epwe seni sonuk ika epwe met ka mochen upwe apasa. Emwenikem meinisin, pwan omusano am tipis, ai Samon. Non iten Jises sa tingor. Amen. Iwe, ekkewe kapas eis sipwe wato nefinach ren ei mettoch tipis, iwe sipwe nom eis ika ia tipis a poputa me ia. Ia tipis a poputa me ia? Non puken Pwarata sopun 12, wokisin 7 ngeni 8, iei met a apasa. Iwe a fis eu war non nang, Michael me noun kewe chon nang ra fiu ngeni ewe dragon me noun kewe chon nang. Iwe ewe dragon a kuf, iwe i me noun kewe chon nang ra tou seni nang, ese chuen mumu ngenir ar repwe nonnom non nang. Iwe fitikoko, ika ei manauen fengen ika tipis, i a akkom poputa me non nang ren emon, ika ren ewe dragon. Anongonong won ewe kapas eis, ie ewe dragon, menni ei dragon? Iwe Pwarata sopun 20 wokisin 1 ngeni 2. A apasa, mwirin ua kuna emon chon nang a feitiw seni nang, nge a mwochu ne poun efoch kien ewe pwang mi anonno, pwan efoch senin mecha mi fakkun chou. Iwe a turufi ewe dragon, ewe serpent iten nom, iei ewe devil ika Setan, a foti pwe epwe fofo non ukukun 1000 ier. Iwe, puken Pwarata mi pwisin affata ngenikich nge ewe dragon, ewe a akkom poputa ne tipis, ika ewe fitikoko non nang. Iwe pwan itan ewe serpent iten nom, i ewe devil, iwe iei Setan. Ewe Paipen mi pwisin affata ngenikich nge Setan, i ewe a akkom poputa ne tipis nge e fis akkom me non nang. Non puken Aisea sopun 14, wokisin 12, a apasa, Lucifer, ewe son of the morning, ifa usun om ka turutiw seni nang, ka turutiw won pun, iwe en ka apwangapwangano ekkewe mu meinisin. Aisea sopun 14, wokisin 12. Non kukkun fosun Merika nge era, How art thou fallen, Lucifer, son of the morning? How are you cut down to the ground, which didst weaken the nations? Iwe, ei unungatin kapas eis. Era, mei pung pwe Kot e fori Setan? Mei pung pwe Kot e fori Setan? Sipwe sotuni me chosani, sipwe nengeni met Puken Pin a apasa. Sipwe poputa me nengeni puken Isikiel sopun 28, wokisin 13. Era, ka nom non Iten, ewe tanipin Kot, ka fout ngeni sokkopaten fau mi auchea, iter jasper, carnelian, topaz, chrysolite, beryl, onyx, sapphire, carbuncle me emerald, mi wor om fout mi for seni gold. Ra for fan itom non ewe ran Kot a foruk. Mei wor ei emon, en emon mettoch mi ningoch. Isikiel era nge Kot e for seni ekkewe fau mi auchea, ewong e for seni gold. Iwe Paipen epwe pwisin era nge mi fakkun ningoch. Isikiel sopun 28, wokisin 14 ngeni 15. A apasa, ka kepit pwe kopwe emon cherub, chon tumun, pun ua wisok ngeni, ka nom won ewe chukun Kot mi pin, seni ewe ran Kot a foruk tori ewe ran ka fofforingau nge ka tipis. Isikiel sopun 28 wokisin 17, a apasa, ka namanam tekia non nenukom pokiten om mwanoch, ka pwan anamotongawa om tipachem pokiten ningom. Iei minne ua oturukutiw won pun o pwarano om feiengau ngeni ekkewe king pwarapwaran nengom. Nuk sopun 10 wokisin 18, Jises a ponueni, ua kuna Setan pwe a turutiw seni usun chok en inefi. Non puken Aisea sopun 14, wokisin 12, mei wor ika usun an Aisea e apasa nge Lucifer, i ewe a turutiw seni nang. Lucifer, i ewe a turutiw seni nang. Ewe kapas eis era mei pung pwe Kot e fori Setan? Ponuan, Kot ese fori Setan. Kot e fori emon chon nang itan Lucifer. Iwe Paipen a pwisin pwan awewe nge Lucifer, emon chon nang mi wesewesen auchea, emon mei for seni sokkopaten fau mi ning. Napanon ewe Paipen a pwan era nge emon mi mwanoch, emon mi fokkun ning. Nge seni pokiten an we mwanoch me ningoch, iwe a wor ewe namanam tekia non netipan. Iwe a wor ewe osukosuk non nang. Iwe nupwen Lucifer a fori tipis me non nang, iwe Kot a eita ngeni Lucifer Setan, ewe tefin, ika ewe serepeniten nom, ewe dragon. Iwe Kot e fori emon chon nang mi unusoch, emon chon nang mi tipachem, emon chon nang mi ningoch. Ewe choice, are epwe u ngeni Kot, ewe a esenipa ngeni, are epwe ne winiti Setan ika ewe chon chofona ika semenapen chon chofona meinisin. Kot a fori Lucifer pwe epwe emon cherub, ika epwe emon ekkewe chon nang re nonnom won chukun Kot, ewe a nonnom mwen mesen Kot iteiten ran, ewe a ukkuta non ewe ningen Kot fansoun meinisin, non ewe imwen mi pin ika non ewe temple, iwe wisen ekkewe cherub re kan wisen uta mwen mesen an Kot ewe motun king. Iwe Lucifer, i emon cherub. Nge nupwen a u ngeni Kot, iwe a nusuni wisan ewe, iwe a iteni Setan. Iwe sipwe ekis chok review-ni, io a akkom ne fori tipis, Lucifer, ika Setan. Ewe emon chon nang i a akkom ne poputani tipis. Sipwe chok pwan niwini non puken Isikiel sopun 28, wokisin 14 ngeni 15. A apasa, ka kepit pwe kopwe emon cherub, chon tumun, pun ua awisa ngonuk. Ka nom won ewe chukun Kot mi pin, o fetan nein fau mi morumoru. Ka wesewesen pung non om foffor seni ewe ran Kot, tori ewe ran ka foffor nge ka fori tipis. Iwe sia sinei ekis ika sia sinei uruon tipis, ia ne poputa me ia, iwe, iei sipwe ne katon ika met puk mi pin a apasa ika met wewen tipis. Iwe non puken Ewin Son sopun 3 wokisin 4. Ewin Son sopun 3 wokisin 4. A apasa, emon mi fori tipis a atai an Kot annuk, pun tipis wewen atai an Kot annuk. Pwata sia sinei pwe sia tipis? Pwata sia sinei pwe sia tipis? Non puken Rom sopun 3 wokisin 20, a apasa, pun esap wor emon aramas epwe kuna pung ren an apwonueta pungun ekkewe annuk. Nge minne ekkewe annuk ra fori, ra aiti ngeni aramas pwe ra tipis. Ekkewe annuk wiser repwe ar ngenikich pwe sia tipis. Ika ra aiti ngenikich met tipis. Sipwe niwinsefaniti, Ewin Son sopun 3 wokisin 4, era nge emon a fori tipis a atai an Kot kewe annuk, pun tipis wewen atai annuk. Iwe pwisin pwan Paulus a pwan affata ngenikich nge ekkewe annuk wiser ar repwe aiti ngenikich pwe sia fori tipis. Ika non pwan ekkoch wewe sipwe tongeni era nge sia u ngeni Kot. Iwe, ikkefa an Kot kana annuk? Ikkefa an Kot kana annuk? Eksotus sopun 20, wokisin 3 ngeni 17. Ika mi wor noum Paipen mi tongeni pwisin anneani, ren chok ach sipwe chok pwan menepa ngenikich iwe, ukukun 10 annuk Jises mi ngeni ekkewe aramas, noun kewe chon kaeo. Annuk nampa 1 era kopwe asamonu Kot, Kot chok. Nampa 2 era kosap pwan pini ngeni nios. Nampa 3 era kosap turunufasei iten Kot, nge kosap animaeni iten Kot. Nampa 4 era sipwe chechemeni an Kot ewe ranin Sapat ika ewe ranin fen pwe sipwe pinini. Nampa 5 era sipwe asamonu inach me samach. Nampa 6 era sisap nimanau. Nampa 7 era sisap mocheniaiti punuen emon. Nampa 8 era sisap sona, ika sisap angei och mettoch nge esap pisekich. Nampa 9 era sisap kapas chofona. Iwe nampa 10 era sisap mochenia. Non puken Matiu, sopun 22, wokisin 37 ngeni 39. Iwe Jises a ponueni, kopwe tongei ewe Samon om Kot ren unusen nenukom, ngunum, o ren unusen om ekiek. Iei ewe aewin annuk a fakkun auchea o a napanap. Ewe oruen annuk mi auchea, era kopwe tongei chon orum usun chok om pwisin tongei inisum. Iwe ir me ru ekkei annuk ra pinuku ekkewe 10 annuk. Pwe seni annuk nampa 1 ngeni annuk nampa 4, iwe a fos usun nefinach ngeni Kot. Ika si tongei Kot, iwe sisap pwan ani emon kot me nukun. Ika pwe sipwe tongei Kot, iwe sisap pwan pini ngeni nios ika ununun mettoch. Ika sipwe tongei Kot, iwe sisap pwan pwari mwanita ika akkapeni mwanita. Ika ewe popun, nge sisap chok pwan akkapeni iten Kot. Ruanu, iwe era sipwe chechemeni ewe ranin Sapat pwe sipwe pinini. Sipwe chechemeni ewe ranin Sapat ach sipwe epini. Iwe ikkei an Kot kewe annuk. Ika pwe sia purati an Kot kewe annuk, ika pwe si puri ika nupwen sia u ngenir, iwe sia tipis. Sia tipis ika pwe sia atai an Kot kewe annuk. Non Matiu sopun 22, wokisin 40, soposoponon ekkewe wokisin, a apasa, unusen ewe annukun Moses o ekkewe afanafanen ekkewe soufos ra chok nongonong won ekkei ru annuk. Won ekkei ru annuk. Rom sopun 6 wokisin 23 a pwan affata ngenikich pwe niwinin tipis mano. Niwinin tipis mano. Kich mi pwan tongeni ach sipwe achema sefani nupwen an Kot a fos ngeni Atam me If. Iwe a erenir nge repwe tongeni mongo seni meinisin ekkewe ira, me nukun chok ewe efoch ira. Non ewe fansoun repwe mongo seni ewe ira, iwe ir repwe mwittir mano. Iwe Kot a ngenir an ewe annuk, iwe inach ewe me samach ewe, ren Atam me If, nupwen ra purati an Kot ewe annuk, iwe ra mano. Iwe Rom sopun 6 wokisin 23 a affata ngenikich pwe niwinin tipis mano. Sia chok sinei pwe sia tipis ika pwe sia atai an Kot kewe annuk. Ina met Paipen. Nonnomuch ikenai, kich aramas, nupwen sia atai annukun fonuach, iwe sia pwan tipis. Nupwen sia atai annukun traffic ika trespassing, ese pwan nifinifin, littering ika kapich ika pingau, iwe kich sia tipis. Iwe kich mi weweiti usun met tipis, pokiten kich mi fen manaueni ika kich mi fori won fonufan. Nupwen sia u ngeni annuk, annukun fonuach, iwe sia tipis. Iwe, ewin non puken Genesis sopun. Nupwen tipis a tonong non manauach aramas, iwe tipis a awora keimufesen. Tipis a awora keimufesen. Non Genesis sopun 3 wokisin 9, sopun 3 wokisin 9, nupwen Atam me If ra ochoch seni ewe apen, iwe ir ra su me mwen Kot pwe ra mefi ar seneno ika ra mefi ar saw, iwe Kot a eisinir, oua ochoch seni ewe apen u erenikemi pwe ousap kan ngeni? Iwe, a wor ewe separation nefinen Kot me Atam me If. Tipis mi pwan esenipa osupwang, echik me nengita. Tipis mi pwan esenipa maun, riaffou me weires. Tipis mi pwan esenipa kinisou mang me nukumach. Tipis mi pwan esenipa ach sipwe kun seni Kot, ach sipwe ne sani pwapwan fonufan. Nge sipwe ne oput ewe ennet ika ewe pung ika ewe manau Kraist a fen mochen pwe sipwe ani. Meinisin ekkei ua apasa, kich mi tongeni kuna non ewe puken Matiu sopun 24. Matiu sopun 24. Iwe, saingonon, tipis mi esenipa mano ngenikich. Tipis mi esenipa mano. Non puken Keneses sopun 2 wokisin 16 ngeni 17. Iwe Kot ewe Samon mi Napanap a annuk ngeni ewe aramas, ka tongeni mongo seni iran tanipi meinisin, nge seni ewe iran sinei mi och me mi ngau kosap fokkun mongo seni. Pun non ewe ran ka mongo seni, kopwe fokkun mano. Niwinin tipis mano. Kot mi affata ngeni Atam me If. Iwe pwisin pwan aro Paulus non puken Rom sopun 6 wokisin 23, mi pwan affata ngenikich pwe niwinin tipis mano. Niwinin tipis mano. Iei met Setan mi otupu ngeni Atam me If seni nepoputan. Ika me nepoputan. An Kot a erenir nge resap mongo seni ewe iran sinei mi och me sinei mi ngau. Iwe Setan a nounou ewe snake pwe epwe otupu If. Iwe an ewe otuputup ngeni If era, ousap mano, ousap muttir mano, ousap tongeni mano, nge oupwe ne chok usun Kot. Oupwe ne tipachem, oupwe ne mirit, oupwe ne pochokun, oupwe ne chok usun Kot. Sinei mi och, sinei mi ngau. Iwe Setan a mwaken ngeni If pwe resap mano. A kapas chofona. Setan ese mochen epwe apwonueta ika ese mochen epwe anneasochis ngeni Kot ika ngeni an Kot annuk. Ese mochen epwe nonnom fan nemenem. Iei popun a u ngeni met Kot a fen affatatiw ika a fen apungano pwe Atam me If resap fori. Mi wor ei wokisin me non Paipen era, kese sinei ika ion ka anneasochis ngeni, iwe en ka winiti noun chon angang, ewe ka anneasochis ngeni. Iwe, me non ei ititin, iwe ion sia rongorong ngeni, iwe sia noun. Ika pwe sia apwonueta anon Kot, ika an Kot annuk, iwe kich sia noun Kot. Ika pwe sia u ngeni anon Kot ika an Kot kewe annuk, iwe kich sia pwan chon turunufasa Kot, ika kich sia pwan winiti chon tipis, chon rese mochen ausening ngeni Kot. Setan ese mochen pwe kich sipwe anneasochis ngeni Kot, e mochen pwe kich sipwe pwan fiti me mano. Ese mochen pwe kich sipwe eani ewe manau esemuch. Ina pwata mi wesewesen osukosuka manauach souneng ach sipwe rukoruk ika ach sisap weweiti met mi ennet seni met mi ngau. Mi pwisin affata ngenikich me non an kapas, ika seni non Puk Pin, met sipwe sinei met mi ngau seni met mi och ren. Mi pwisin affatatiw me non an kewe annuk, met sipwe fori me met sisap fori, met mi pung me met mi ngau. Iei met epwe fis ngenikich aramas ika pwe sia sopweno me manaueni manauen tipis ika manauen u ngeni Kot. Non puken Maika sopun 3 wokisin 4, a apasa, iwe repwe kechiw ngeni ewe Samon, nge i esap ponuenir, nge i epwe fen opano won mesan senir non na fansoun pokiten ar for tipis. Tipis, iwe, epwe esenipa ika an Kot, ika opa kichino ika esenipa ach sipwe touau seni Kot. Ach nonnom non manauen tipis, me ach popori Kot ika ach fori uwanach non tipis, iwe mi esenipa Kot, ren Kot ese chiwen tongeikich. Nge pokiten we make the choice and we make the decision ach sipwe tipis, ika sopwosopwono non manauen tipis, iwe pokiten Kot emon Kot mi tong, iwe Kot a respectini ach ewe choice. Ese mochen epwe forcenikich ach sipwe kun ngeni. Iwe Kot a mar senikich, ika kich sia mar seni Kot, sia touauono seni Kot, iwe Kot a opano won mesan senikich pokiten ach kewe tipis. Ika sipwe tongeni era nge ach kewe tipis ra opano Kot senikich, sia touau seni Kot. Aisea sopun 59 wokisin 2, a apasa, nge om tipis a efisi eu imufesen nefinom me om Kot, pwan om tipis a opano mesan sonuk o ese chiwen rongorong. Pwisin Puk Pin mi affata ngenikich nge ach tipis a esenipa ach sipwe imufesen me Kot. Nennengeni iei met tipis e esenipa ngeni manauach aramas ika manauach souneng. Ina pwata mi auchea ach sipwe sinei, ach sipwe weweiti, ach sipwe tipachemei met tipis. Met tipis non ach ei society ikenai. Non ach ei society ikenai, usun met kich mi ani example me mwan, ikenai iwe kich aramas sia tufichin fini pwisin ach gender. Iwe sa osukosuk pun kapasen Kot, nge Kot era nge ika ka uputiw ngeni emon at, en emon at, ika ka uputiw ngeni emon nengin, en emon nengin, finien Kot ngonuk. Iwe, nge ikenai, iwe sa era nge ika ka uputiw ngeni emon mwan, nge ika ke mochen kopwe emon nengin, en mi tongeni kopwe ekkesiwini inisum. Wewen nge sia angei ewe imwenipinin Kot. Iwe met ewe Kot a fen fang ngenikich iwe sia ekkesiwini. Sia era nge Kot, use menemen, use sani met ka fori, fora, utitinon fori, use tipeeu ngeni, iwe upwe pwisin forata ekkesiwini masouen inisi. Ikenai non ach ei society iwe sia osukosuk, ese chiwen fat ngenikich what is right and what is wrong. Government a dictate-ini met sipwe nuku nge mi pung seni pwan met mi mwan. Nge iei nei sipwe ausening ngeni government ika kapasen Kot. Chechemeni non puken Aisea sopun 59 a apasa nge ach tipis a efisi ewe imufesen nefinach me Kot. Pwan pwisin ach tipis a esenipa an epwe opano mesen Kot senikich, o ese chiwen rongorong ngenikich. Rom sopun 3 wokisin 23 a apasa aramas meinisin ra tipis. Iwe kich meinisin sia pwan osun ewe ningen Kot. Rom sopun 6 wokisin 23 a apasa, pun niwinin tipis mano, nge ewe niffangen Kot manau esemuch non Kraist Jises ach Samon. Non Kraist Jises ach Samon. Ina ach ena kinisou chapur pun kich meinisin si deserve-ini ach sipwe mano, ach kewe kaeo ne ra fori. O a chou ngeni kich meinisin ewe rumamawen tipis mano. Nge pwisin non an Kot tong, non an Kot umoumoch ua kich ika wor ew an ach sipwe tongeni tou seni manauen tipis ika nonnom fan manamanen tipis. O a wato Jises Kraist. Ewe niffang. Ewe a afatan non puken Jon sopun 3, wokisin 16, Jon sopun 3 wokisin 16. Puk mi pin a apasa, pun a chok iei usun an Kot tongei kich chon fonufan, pun a fangeno Noun we Anaemon Jises, pun iteiten aramas mi nuku i resap pout mwanino, nge repwe ani manau esemuch. 1 Jon sopun 4 wokisin 8 a pwan affata ngenikich nge, ion ese sinei tong, ese sinei Kot, pun Kot mi tong. Ina pun non wokisin 8, 1 Jon sopun 4, o non wokisin 9, ewe era nge sia sinei iei wewen chen ika iei wewen tong, pwe Kot a akkom tongei kich mwen ach sipwe tongei. Ika esap wokisin 9, ina wokisin 10. Let me just look it up in my phone. Mut ngeni upwe chok kan look up-ini non ei phone, non ei Paipen. 1 Jon sopun 3, 4, sopun 4 wokisin. O, omusano esap 9, esap wokisin 9 pwe fen wokisin 10. Sipwe anneani seni wokisin 8, o a sopweno wokisin 10. 1 Jon sopun 4 wokisin 8 ngeni 10, era nge emon esap ani chen, esap sinei Kot, pun Kot chen. Iwe Kot a pwari an echenikich ren an tinato Noun we Anaemon non fonufan, pwe kich sipwe manau ren. Non wokisin 10 era iei wewen chen, esap pwe kich sia echeni Kot, nge i a echenikich o a tinato Noun we, pwe i popun pwe ach tipis kana ra musano. Fokkun kinisou ngeni Kot, e. Kot a akkom tongei kich ika akkom echenikich. Rom sopun 5 wokisin 12 a apasa, iwe ren an emon mwan tipis a tonong non fonufan. Iwe ren emon mwan tipis a tonong non fonufan, a tipis, a tonong pun ir meinisin ra tipis. Iei minne, non wokisin 18, Rom sopun 5 wokisin 18, iei minne pokiten ewe eu chok tipis aramas meinisin ra nom fan niwinin mangen tipis. Ina chok pwan usun ewe eu fofforun pung a ngasano aramas meinisin, a pwan amanawer. Pokiten an Atam we tipis, iwe kich meinisin sia nonnom fan nemenien tipis ika fan, kich meinisin sia tipis. Kraist, iwe kich sia manau pokiten ewe sacrifice ika ewe asoren mano non Jesus Christ. Pokiten an Atam tipis, kich meinisin sia deserve ach sipwe mano. Nge pokiten an Kraist ewe asor won ewe irapenges, iwe kich meinisin sia pwan winiti aramas ngaseno ika pwe sia etiwa ewe niffangen Kraist won ewe irapenges. Mi wor ngeni emon fefin non ewe fansoun Jises mi nom won fonufan. Non puken Jon sopun 8, wokisin 8 ngeni 10, Paipen a apasa, nge nupwen ra ukuta ikewe, ra kapas eis ngeni, iwe a uta o apasa ngenir, ion neimi ese wor tipisin epwe akkom ne wonei ngeni fau neminei. Iwe Jises a pworotiw o makkei non ewe pun. Nge nupwen ra rong ei sokkun kapas, emon me emon neir ra suno, ra poputa seni ekkewe mi muk. Iwe Jises chok a nonnom ren ewe fefin mi ukkuta ikewe ie. Wokisin 10. A uta o apasa ngeni neminnewe, nge ikefa ir chokewe chon tipisuk, met ese wor emon me neir epwe wonei ngonuk ika en namwot pwe repwe tipisuk? Won wokisin 11, neminnewe a ponueni, Maing, ese wor emon. Ese wor emon en namwot. Iwe Jises a apasa, iwe pwan ina usi usap pwan tipisuk, for tipis. Kopwe feino, kosap chiwen for tipis. Ina an Kraist na pesepes ngeni ewe fefin, a pwan pesei ngenikich ikenai. Ese pwan nifinifin met en me ngang sia fori ika met sia nonnom non ika met sokkun angang sia fori. Nge Kraist an pesepes ngenikich era sipwe feino o sisap chuen niwiniti tipis. Wewen epwe wor ekkesiwin, epwe wor aier sefan, epwe wor anukunuk non manauach seni. Iwe, a pwan iei soponon ach ei nesen ren ikenai. Ika mi wor om kapas eis, please leave me a question in the comment section below. Ika ina upwe share on Facebook. Ika mi wor om kapas eis, ka chok pwe comment down. Ika message me, or expose. Pwan pwisin affata ngeni ika ke mochen upwe pwan apasa itom ika mention you, mention ika, you know, ika en ena ika wati om kapas eis. Yeah, until then, God bless you. Sipwe pwan chusefan ita chok sia pwan live. Sipwe sopweno ren iotek. Samach Kot mi napanap won nang, kinisou chapur ngonuk ren om emwenikem o anisikem. Kose mochen kopwe sopweno me emweni non manauem pwe aipwe sopweno me pwan weweiti met mochenin tipom ngenikem. Anisikem pun aisap fotek non ei manauen tipis, nge aipwe manaueni manauen chon ngaseno. Kose mochen kopwe ura kemi non ren om Ngun mi Fel, pwan ura kemi non ren om mirit me om tipachem me pochokun. Ren Jises sa tingor ekkei mettoch meinisin, omusano ach tipis. Amen.